न्ह्यःनिसें नेवाःतय् ख्यलय् छुं नं गतिविधि जुल धकाः धाःसा व साहित्य सम्मेलन जुइ, कविता ब्वनेगु, बाखं ब्वनेगु, वा अन दबुलिइ वयाः सुं सुं कलाकारपिन्सं म्ये हालेगु। अथे नेवाःतय् गतिविधि धायेबलय् सांस्कृतिक कार्यक्रम प्याखं क्यनेगु, ख्यालः क्यनेगु। अले नेवाःतय् मेगु धकाः धयागु नखःचखः हनेगु, जात्राबलय् न्ह्याइपुसे च्वंकेगु। थ्व हे ल्याखं विदेशी विद्वानतय्सं नं अध्ययन यानाः, चाहे ब्रायन हडसन जुइमा, चाहे कर्कप्याट्रिक जुइमा, चाहे सुनीति कुमार च्याटर्जी जुइमा, चाहे मेमेपिं, चाहे ह्यान्स जर्गेन्सन थेंपिं जुइमा, नेवाःतय्त म्हसीकेबलय् थपिं नेवाःत धइपिं म्ये हालीपिं, प्याखं ल्हुइपिं, चित्रकला च्वइपिं, बाजं थाइपिं, जात्रा याइपिं, भ्वय् नइपिं, नसा तिसा त्वँसा तसकं तःमिपिं धकाः उकथं चाहिँ मतलब वय्कःपिनिगु सफू, वय्कःपिनिगु लेख, वय्कःपिन्सं चाहिँ याःगु अनुसन्धान आदि आदि चाहिँ मतलब स्वल धकाः धाःसा नेवाः एज अ कल्चरल कम्युनिटी, नेवाःतय्के हेरिटेज दु, नेवाःत धइपिं चाहिँ छगू कल्चरल सांस्कृतिक समुदाय खः धकाः म्हसीकेगु याना वयाच्वंगु दु। अले झीसं नं नेपालय् दुपिं बाबुराम आचार्यनिसें कयाः, डिल्लीरमण रेग्मीनिसें कयाः, प्रयागराज शर्मा, वा चाहिँ मतलब चाहिँ जगदीशचन्द्र रेग्मीपिं आदिपिन्सं नं नेवाःतय् विषय च्वइबलय्, गुथिया विषयलय्, जात्राया विषयलय्, वा चाहिँ मतलब चाहिँ सम्पदा देगःया विषयलय्, वा चित्रकलाया विषयलय्, संगीतया विषयलय् उकथं चाहिँ चर्चा याना वयाच्वंगु दु। अले झी नं बडो लय्ताः, बडो गर्वका साथ झीसं धाये, नेवाःत भ्वय् तःमि, तिसाय् तःमि, नसाय् तःमि, झीगु चाहिँ वसः थथे, बाजं हे गुलि दु, जात्रा हे गुलि दु, भ्वय् छगू नःसा ला घासा हे गुलि दु धकाः झी थःथम्हं नं एक्लेम याःबलय् नं झीत कल्चरल कम्युनिटी कथं झीसं धयावयाच्वनागु दु। थ्व नं खः, थथे धयावयाच्वनागु झीसं एक्लेम यानागु खँ नं थथे नं खः। तर थौं वयाः झीसं छकः बिचाः यानाः, छकः लिफः स्वयाः, झी पुर्खापिन्सं झीत त्वःतकूगु गुलि नं सम्पदा, संस्कृति, इतिहासत दु, लिफः स्वयाः ठ्याक्क स्वयेबलय् खः ला ले, नेवाःत धइपिं संस्कृति, सम्पदा, जात्रा, नसा, तिसा, त्वँसा, पुसा, थुलि हे जक दुपिं कम्युनिटी खः ला? जिं स्वयेबलय् थौंया थ्वगु ज्ञान, प्रविधि, शिल्पया न्हापांगु गोष्ठी खः। व थौं तक झीसं गु थुइके वयाच्वनागु खः, उखेपाखें डिपार्चर चाहिँ मखु, लँपु हीकागु चाहिँ मखु, मेगुपति लँपु, न्हूगुपति एभिन्यू चाहिँ झीसं थौं सुरुवात यायेगुपति छगू दृढता, छगू चाहिँ साहस यानाच्वनागु खः। झीसं आः छु धायेत्यना धकाः धाःसा, नेवाःतय्के नसा, त्वँसा, तिसा, संस्कृति, सम्पदा, देगः, झ्याः, बाजं, थुलि जक मखु, नेवाः पुर्खापिन्सं झीत ज्ञान बियावंगु दु, नलेज बियावंगु दु। झी नेवाःतय्के विजडम चाहिँ दु, झी नेवाःतय्के स्किलत दु, झी नेवाःतय्के टेक्नोलोजी नं दु। अय्जूगुलिं झीसं थ्व विषयलय् सि ला स्यू, झीसं खना नं च्वंगु दु, तर झीसं चाहिँ एक्लेम यायेगु दइ नि, दाबी यायेगु दइ नि। जिमिके चाहिँ ज्ञान नं दु, जिमिके बौद्धिकता नं दु, जिमिके प्रविधि नं दु, जिमिके विज्ञान नं दु धकाः धयागुपति खँ झीसं धाये सइच्वंगु मदु, धयाच्वंगु मदु। उकिं थौंया थ्व गोष्ठी धकाः धयागु नेवाःत ज्ञान दुपिं, बौद्धिकता दुपिं, विजडम दुपिं, नलेज दुपिं, टेक्नोलोजी दुपिं नं खः धकाः चाहिँ थौं चाहिँ छगू एक्लेम यायेगुपति चाहिँ सुरुवातया रूपय् नेपालभाषा एकेडेमीपाखें छिकपिं सकसिगु चाहिँ ग्वाहालि कयाः झी सकलें जानाः छगू न्हू पलाः वल धकाः झीसं चाहिँ खः। थ्व छाय् धयाच्वना धकाः धायेबलय् चाहिँ कल्चरल चाहिँ मतलब चाहिँ एन्थ्रोपोलोजिस्टतय्सं धायेबलय् चाहिँ नेवाःतय् छगू लिङ्ग्विस्टिक कम्युनिटी धकाः धाइ, गुलिसिनं कल्चरल कम्युनिटी धकाः धाइ। अले सोसियल साइन्टिस्टतय्‌सं, पोलिटिसियनतय्‌सं चाहिँ नेवाः धइगु ला छगू नेसन, नेवाः एज अ नेसन खः, नेवाः छगू राष्ट्र खः नं धयागु चाहिँ मदु। आः, थुलिया जक खः ला? गथे हुँकन चाहिँ मतलब चाहिँ मिश्रय् मतलब छगू झीगु चाहिँ मेसोपोटामियाय् चाहिँ सभ्यता डेभलप जुल। युनानय् चाहिँ मतलब ग्रीकय् चाहिँ युनानी सभ्यता डेभलप जुल। अथे सिन्ध घाटी चाहिँ हरप्पा सभ्यता चाहिँ डेभलप चाहिँ जुल। याङ्सी रिभरय् चाहिँ चिनियाँ सभ्यता डेभलप जुल। गंगा रिभर, यमुना रिभर चाहिँ नदीया सिथय् चाहिँ मतलब छगू चाहिँ थौंया भारतीय सभ्यता डेभलप जुल। अथे ल्याटिन अमेरिका चाहिँ माया सभ्यता, एमाजोन चाहिँ मतलब खुसिया सिथय् छगू चाहिँ मतलब माया सभ्यता चाहिँ डेभलप जुल। तर स्वयादिसँ, हरप्पा सभ्यता गन दु? चाय् ल्हानावन, उयो कन्टिन्युटी चाहिँ मरु। रोम चाहिँ सिभिलाइजेसन, अपाय्‌धं रोम सिभिलाइजेसन गन दु? उयो चाहिँ इतिहास जक दु, उयो कन्टिन्युटी मरु। माया सभ्यता गन दु? एमाजोन चाहिँ मतलब चाहिँ ल्याटिन अमेरिका वनेगु लासा उयो चाहिँ अवशेष जक दु। मेगु गनं मरु। अपाय्‌धं बेबिलोन चाहिँ मेसोपोटामिया बेबिलोन सभ्यता नां जक न्यना। मतलब ह्याङ्गिङ चाहिँ मतलब चाहिँ गार्डन छगू चाहिँ झुन्डे जुयाच्वंगुपट्टि चाहिँ क्यब धकाः धाइ। उयो चाहिँ मतलब छुं अंश तक हे मरु। हला? तर झीथाय्, झीगु चाहिँ मतलब चाहिँ थ्व नेपाल मण्डल दुने अन म्वानाच्वंपिं थनिया आदिवासी नेवाः झीगु पुर्खा झी, झीगु चाहिँ मतलब दथुइ गु झीसं चाहिँ न्ह्याकाच्वनागुपट्टि खँ दु। सरी। छकः स्वयादिसँ ले, झीगु चाहिँ ज्ञान, झीगु बौद्धिकता, सामान्यतः विश्वय् चाहिँ बौद्धिकताया विषयलय् काइबलय् आध्यात्मिकताया खँत वइ, अले भतिभति लौकिकताया खँ नं वइ। गुलिं गुलिं चाहिँ टेक्नोलोजी लौकिकता हे जक दयाच्वनी, गुलिं गुलिं चाहिँ मतलब आध्यात्मिकताया जक खँ वयाच्वनी। तर नेवाःतय् सम्बन्धय् छकः स्वयादिसँ सा, झी पुर्खापिं गुलि जाः धकाः धइगु सम्बन्धय् भ्वय्, भ्वय्‌या छगू जक दृष्टान्त कयादिसँ। भ्वय् धकाः धायेबलय् शारीरिक ऊर्जाया लागि नयेगु नसा जक खः भ्वय् धकाः धायेगु। भ्वय्‌लय् झीसं चाहिँ न्ह्यःने तयाः चाहिँ झीसं चाहिँ प्राप्त यायेगु, चाहे बजि जुइमा, ला जुइमा, घासा जुइमा, क्वाः जुइमा, वा त्वनीगुपट्टि अय्‌लाः जुइमा, व छगू चाहिँ मतलब चाहिँ एनर्जीया लागि, न्युट्रिसनया लागि जक खः। लौकिक अर्थय् भ्वय्‌या चाहिँ थुलि जक खः। तर नेवाः पुर्खा भ्वय् धकाः धायेगु तृप्तिया लागि, नसाया लागि जक मखु। ए, वः धकाः धाल ला छु? व ला पृथ्वी तत्त्व ना। अले खेँ धइगु छु? वायु तत्त्व। अय्‌लाः धइगु छु? व चाहिँ मतलब चाहिँ तेज तत्त्व। पञ्चमकारया चाहिँ व सिद्धान्त, व आध्यात्मिक पक्ष नयेगु चिजय् नं, लौकिकय् नं आध्यात्मिक चिजयात ल्वाकछ्यानाः नेवाःतय्‌सं चाहिँ थःगु चाहिँ छगू विशिष्टता, छगू ज्ञानया चाहिँ मतलब उच्चताया प्रतीक चाहिँ मतलब झीगु सभ्यताय् चाहिँ क्यना वयाच्वंगु दु। आः छकः बिचाः यानाच्वनादिसँ सा। बुंगद्यःया खः, थौंकन्हय् बुंगद्यः म्हिगः तिनि लंक्वय् नं मुल। बुंगद्यःया खः, हे फुकिया लागि चाहिँ छगू जात्रा खः, मनोरञ्जनया लागि सामाजिक चाहिँ छगू जात्रा खः। बुंगद्यःया खः छगू भौतिक रूपं पं सिं तयाः दय्‌कातःगुपट्टि छगू चाहिँ मतलब भौतिक संरचना जक खः। गन जात्रा यायेबलय् गुगुं पंगः मवयेमा, सुयातं दुर्घटना मजुइमा, सहज रूपं याये न्यायेमा धकाः चाहिँ खः दय्‌कातःगु खः। भौतिक रूपं थुलि हे जक खः। तर थ्व चाहिँ लौकिक पक्ष जुल, तर आध्यात्मिक पक्षय् चाहिँ बुंगद्यःया खःयात स्वयादिसँ। प्यचाः घःचाः दु, प्यचाः घःचाः दु, शक्तिया प्रतीक प्यम्ह भैरव। घःमाः दु, कर्कोट नागया चाहिँ मतलब जलया चाहिँ प्रतीक कथं। च्वय् चाहिँ मतलब चाहिँ गु चाहिँ मतलब चाहिँ खःया चाहिँ व कःसित दु। सलत तयाः चाहिँ मतलब चाहिँ भुइँच्वंगुपति विमान रथ कथं चाहिँ वया प्रतीकत खः। हरेक चाहिँ मतलब चाहिँ अंश आध्यात्मिक दर्शन ज्ञानया चाहिँ प्रतीक कथं चाहिँ बुंगद्यःया रथयात, बुंगद्यःया रथ छगू जक स्वयेबलय् व पूर्ण आध्यात्मिक दर्शनया पूर्ण छगू चाहिँ प्रतीक खः। आः चैत्य विषयलय् नं छिं कयादिसँ। चैत्य धकाः धायेबलय् बौद्ध तवना चाहिँ पुजेपति छगू बुद्धया चाहिँ छगू अस्थि खः। वया चाहिँ मतलब भौतिक रूपं चाहिँ स्वयेबलय् चा, अपा तयाः, सिँ, अले सिजः वा लिपाता तयाः दयेकातःपति छगू चाहिँ सम्पदा, हेरिटेज, ट्यान्जिबल हेरिटेज जक खः। तर थ्व चाहिँ लौकिक भौतिक पक्ष जक खत। तर उइत दुग्यंक चाहिँ दुवालाः स्वयेबलय् छगू चाहिँ स्तूपया चाहिँ प्ययूपति तहगु मण्डला आकार जुयाः चाहिँ च्वनी दर्शन शास्त्र मण्डला धकाः धइगु युनिभर्सया चाहिँ मतलब छगू प्रतीक खः। प्यंगू द्वारत दइ, अन द्वाः वनेपति अब टेक्निकल इन्जिनियरिङया भाषां ला व प्लिन्थ खः, व चाहिँ मतलब व भौतिक संरचना बल्लाकेगु लागि तिबः ब्यूपति चाहिँ पःखाः जक खः। तर फिलोसफिकली दर्शनया अर्थं व ला मण्डप आकारया विश्व चाहिँ मतलब संरचनाया चाहिँ प्रतीक खः। वया च्वसं च्वंपति गु चाहिँ गोल लाःपति अर्ध खः। थ्यक्क स्वयेबलय् न्ह्यइपुसे गोलाकार दु। तर व दर्शनया हिसाबं बौद्ध महायानी दर्शनया शून्यया प्रतीक, मला, शून्यताया प्रतीक कथं दुने होलो भ्याकुम यानाः चाहिँ दयेकातःगु का। वया च्वसं हर्मिका दुपति चिज, वा वया च्वसं चाहिँ चाःचाः हिलाच्वंपति 13 तँ जाःपति त्रयोदश भुवन धकाः धाइ। बौद्ध दर्शनं चाहिँ मला ध्यान यानाः सिद्ध साधना यानावन धकाः धाःसा च्वय्, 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 च्वय् व छतँ नितँ स्वतँ यानाः 13 तँ थ्यन धकाः धाःसा सुखावती भुवन वा तुषिता भुवनय् थ्यनी धकाः चाहिँ धाइ। भौतिक संरचनानं आध्यात्मिक दर्शनयात लक्षणा उकथं चाहिँ मतलब चाहिँ वय्कू, उकथं न्ह्याकूपति गु झीगु पुर्खाया ज्ञान खः, पुर्खाया कला खः, पुर्खाया सीप खः। उके झीसं गर्व याये माः। उकित झीसं थौं रिभिल याये माला, जिमिके थ्व दु, जिमिके थ्व दु धइगु हे छु धकाः धाःसा नेवाःत धइगु जाति जक मखु। नेवाःत धइगु मानवीय छगू चाहिँ मतलब मुनाच्वंगु समुदाय जक मखु, सिभिलाइजेसन खः धकाः थ्व धाय्केगु लागि झीके प्रविधि दु, झीके ज्ञान दु, झीके मला, बौद्धिकता दु धकाः धइगु खँ चाहिँ पुष्टि यायेगु लागि थौं झीसं दकलय् न्हापांगु न्हाचः महेन्द्र गोपालजी धयादीगु ला थ्व न्हापांगु कुतः खः। झी चाहिँ येँ महानगरपालिका अथे मेमेगु संस्थात नाप जानाः सहकार्य झीके ज्ञान, थुलि ज्ञान दु, थुलि ज्ञान दु, तर थुगुसिया लागि, प्रयोगया लागि स्वंगू जक विषयलय्, छगू नगरीय सभ्यताया विषयलय्, छगू नेवाः बुँज्या ज्ञानया विषयलय्, छगू सिकःमि ज्ञानया विषयलय् झीसं चाहिँ थौं सहलह यायेत्यनागु दु। विद्वान पासापिसं चाहिँ कार्यपत्र च्वयाच्वनादीगु दु। छिकपिसं चाहिँ सक्रिय रूपं त्यानु धकाः मधासे, ई अप्वः वन धकाः मधासे, थ्व ज्याझ्वः क्वमचातले छाय्धाःसा थ्व थौंया ज्याझ्वः धइगु नेवाःतय् ज्ञान, नेवाः सभ्यता छगू न्हू लँपुइ वनाच्वंपति चाहिँ थ्व सुरुवात खः ले। छिकपिं चाहिँ त्यानु मचासे च्वनादी। जिं आशा याये, जिमित, झीत, हःपाः बीत, मू पाहां भाजु हनेबहःम्ह झी चाहिँ उपप्रधानमन्त्री जी झायादिल, ई बियादिल, वय्कःयात आपालं आपालं झी सकसियां पाखें आभार व्यक्त याना। अथे सुनिता जी उपमेयर जुइत नं आपालं आपालं चाहिँ आभार व्यक्त यानाच्वना। थुबलय् झायाच्वनादीपिं सकसितं जिं आभार व्यक्त यानाच्वना। जिगु धायेगु थुलि हे, छिकपिन्त सुभाय्।